Hallelujah. Praise the Lord. Yisu tajung indang ashitsü, Yisu temeim indang kuli asütsü, Yisui alangzükba alima dang ya tashi Tsüngremi moatsür ta sangoktsütsü maong ka angu nung Tsüngrem tenüng asanger. Iba mapang Tsüngrem o ojang ka lemsatsü Tsüngremi taküm anema toktsü mapang tetemji agütsü nung Tsüngrem tenüng sanga, Tsüngrem o ka lemsatsü. Tsüngrem o ka ni yamai azünger. Yeremia ainketer shidi, tapu 17, tukong 13. Asenok ta ni yamai azünger. O Kibuba, Israel teimla, na senüka toktsür ajak maksüdaktsütsü. Na nungi meyipa oa tokertemji alima nung zülutsü. Kechiyong parnoki taküm tzü süpokdak Kibuba senüka toktsü. Na nungi meyipa oa tokertemji alima nung zülutsü. Hallelujah. Iba laishiba tukong kodang asenoki bilemdangdir, aser iba laishiba tukong ya kümala mapang ka kechisüba agi züluar na ta kodang bilemdangdir, kanga dang jangratemtsü ka, Tsüngremi Israel nungertem dang tataloktsütem shina toktsüba, aser tarutsü anogotem nung parnoki aji ajangshitsüba, Tsüngremi Yeremia ainketer ajanga jembi aser aji shina toktsü. Tasen lai nung kodang asenoki iba talangzüba aser iba indangji reprangdangdir, Osang Tajung Yohan tapu 8 nung Yisui Pharisi aser Saduki purtem den nüktapangta tsür ka, nüktapangta ya lia, parnoki pua bener arua agi, Mosa ozüng nung aliba ama, nüktapangta tsürji, nüktapangtarji, lung agi onsda indoktsüla ta, pa atidangtsü asoshi, Yisu atidangtsü asoshi pur arua agi asüngdang. Saka Yisui langzübaji Yohan tapu 8 tukong 6 nungji, pa aitsütettsüsa pa atidanger parnoki ya ashi. Saka Yisui angemalu aser pei temeyong agi ali nung zülu. Hallelujah. Yeremia ainketer shidi nung agi, Tsüngrem Tanelai Yeremia den jembiba asangsang nung asen kümtetdakba Yisu Khrista alima nung alidang, Pharisi aser Sadukitemji pa aitsütsü, tai ka aputsü asoshi, iba nungi pa ya kechi ashir, Mosa ozüng nung aliba ama shitak ato onang ta süra bangla, na ainketer masü ta aitsütsü. Aser Mosa ozüng nung aliyonga aji masü to ta tanga olen kati shira iba nungji tai aputsü. Hawadangji nüktapangta tsürji, nüktapangta ya lia, Yihuda nungertemi apu. Aser Mosa ozüng nung ashiba ama shitakba nung lung agi onsettsübaji pa talang. Saka Yisui itemji kümzüktsü asoshi, itemji alangzüktsü asoshi pa alimai arua asünungji, pai item jagi bener arua agi pa dang asüngdangdang, pai Yeremia ainketer shidi nung aliba to pa temeyong agi ali nung angemalur zülu. Kodang ali nung zülubaji parnoki angu, ratettsü asoshi, aya nai kecha mashir na ta, langkabo shiang kodi to pa koda lung agi aontsübaji tetemsa sümasü ta asüngdangtepdang, pai yamai ashi, shiba dak tai temenen tilakata mali, pai tama lung agi onang. Aser tanaben lua pai ali nung temeyong agi zülu. Kechi zülu? Laishiba nungji kechi züluar rateta shia maka. Saka tanela ajanga ratettsüba aser sayutsüngir balala agi ashiba itemji kodang repranga shisa danga, Tsüngrem dang asüngdangdir kanga dang ochi. Tanela tesayuba lai teratetbaji kanga dang ochi. Kechiaser nenok shiba daksa tai tilakata mali, pai tama lung agi onang. Aser külen angamaluli, Pharisi nungertem, Yihuda nungertem tenüng to tetli. Nai kena tiazü jembiba ato koda ta zülutsüli. Nai kena metemer dang temeim mesayuba ato koda ta züluji. Pa taitem to bilemteter. Kechiaser kadak aliba taitem to Yisui ali nungji zülua sayur. Yisu aina kiaji jungkai toka sayudang, shingaia nüktapangta tsür dak lung agi moni yutsür oa toker liasü. Kodang Yisu angamatu nüktapangta tsürla kisüng tokdaker liasü. Shingaia ne dak lung agi maon na? Hau, shingaia maon na ta sayur. Nia na maitsür. Temenen tanaben tebenshi. Tsüngremi asen dak kechi tashimaittem lir, mokokmen kechi lir, anogo shia, Tanela Temeshi aina ajanga, ali nungji Yisui züluba amaji zülua mesayua kasa, nai sarasadem dang mesüra bangla Tsüngrem tenyar kar ajanga ne tashimait kechi lir, itemji tuteta sayur. Saka asenoki asen sasa meten adoker, aseni asen sasa temeten bushir külen alidangji Tsüngrem sentsüwangshi metongteter. Iba nüktapangta tsür asoshi, nia na maitsür ako, tanaben temenen temena. Tsüngrem taochi ngutettsü asoshi, pa Tsüngrem taochi anguba jakai ania aru aser tashimaitem, shirnok temenen lartem lir, shirnok temenen benshirtem lir, itemji alangzüktsü asoshi, itemji kümzüktsü asoshi, Tebu Tsüngremi mulungba ama atalokdaktsütsü pa alimai aru asünungji, nüktapangtatsürla dang, nia na maitsür ako. Tangar amaji na aibelenbaji lir to, saka nia na maitsür, kechiaser ni ne nem tatok agütsür ta shinür. Asen tashimait kodaka lir, mokokmen kodaka lir, Tsüngrem dangi bener oa agi asenoki tokzüka shira bangla, kechi komar ka aibelen aliakasa, kechi ama sar ta asüba temenen nungi tenzüker külen, na azü tokshia nisung tepseter masü zako kako, saka Tsüngrem tsüngdang temenen tila kajia, kanga dang taktsü aser kanga dang tesashi taitsüba lir. Anungji dang Pharisi, Yihuda nungertemi nüktapangtatsür dak lung agi maonba tetezü, pa daka aibelen ali nungji, pa daka tashimait ali nungji, o, kü dak tashimait yur ni tangar dak kodaser temeyong agi ateta na taitemji lir ta sayutsü ta, tanela lesson tangatetbaji asenok nem ibaji agütsür. Kechiaser meimchir dang asenokji alima nung alidang, metok meperi mapensaba, tangar tetsüng metsüdaktsüba, tangar yirudaktsüba, anogo shia taküm nung alir ako. Saka kodang asenoki ne teka nung ama aliba tashimaitemji indoker külen, Khrista dangi meyipa arudir, ni na maitsür, tanaben temenen temena. Aoni, alima nung meimchir taküm, anogo shia, tapensaba, temerükba, tajungba akümtsü asoshi meranga inyaker, saka temenen onsara tesangra asünungji, temenen sang nung ashir, aser iba jagi asenok aiben kotak lenmang kirakdaktsür. Kechiaser kotak lenmangji aiasoa ki sünga lir. Kechiaser itemji ajangtettsü asoshi, temesüba lenmangji tetezü, idakji alima shi azü mulungba menyaktsü, timtem tokrong takangshi aika ajurur, item ajakji koktettsü asoshi, nai kodang Khrista dangi arua agi, o, ni tashimaitba nisung ani ta tokzüka yutsüdir, Yisui kodasür asenok nem tatok magütsütsü, pa temeshi azü jagi kodasür asenok memerüktettsütsü. Kechiaser pai anogo shia asenok yongya sadadang atar. Anungji Tsüngremi asenok dang shinübaji, anogo shia ni tashimait kechi lir, kü dak tashimait tila ka dang yur ni tangar tashimait bushia kechiba ni alitsü. Tashirtemi ashir, ne dak kechi shisatsü lir, ne dak kechi jakla lir, ne dak kechi tashimaitem lir, tangar daka nai iba tashimaitemji ne dak aliba ne rong aliba jaklaji dang nai tangar daka ajitettsü. Na tenük merem lira bangla tangar dakja tenük merem alitsü nai ajitettsü. Na ochi mashiba jembiba lir bang pajia, lajia, ochi mashir jembi rongnung ama nai züngoktsü aser bilemtsü ajitettsü. Saka kodang na ochi shia temeim agi sünger, Yisu Khrista taochi ngutetba taküm südir, tangar dang nai meima tokra litsü, tangar dang nai ochi shia tokra litsü, aser iba ochiba jagi na nüji kümdaktsütsü. Kechiaser Osangtajung Yohan shidi nung, kodang nenoki ochiji metetdir, ochiba jagi nenok nüji kümdaktsütsü ta Osangtajung kaka nung kanga dang jangja dang asenoki teti azünger aser iba jagi asenok anogo shia taküm nung lenanir. Aser iba jagi anogo shia asenoki Tsüngrem taochi bushitettsü meranger. Saka na asenok tamanger aika ni anir dang Tsüngrem o bo jembir, Tsüngrem nüngsang ken bo atener, Tsüngrem o azünger, aser kuli süba balala nung nokdaker, saka na Tsüngremi mulungba menyakba, Tsüngremi mulungba mejembiba tamangertem aika ni anir dang lir. Kechiaser Yohan tapu 5 tokong 39 nungji, nenoki laishiba bushir, kechiaser item nungji nenoki teti taküm angutsü ta bilemer, aser item laishibai kü indang kuli agütsür. Bilemba agi dang asenoki bushir. Angatetba agi, mulungtetba agi, iba ya bushi nung Tsüngremi ni teti asoshi taküm semang agütsütsü ta, tanela tetsüraba tangatetba nung masü, saka tamanger kaji to, tamanger kibong nung ya asoji to ta asüba tangatetba nung, Tsüngrem o azünger, jembir, bushir, saka iba jagi kodanga Tsüngrem sentsü asoshi metongteter. Anungji anogo shia kü tashimait kechi lir, Tsüngrem tsüngdang metemsüba kechi lir ta bushiteta, Yisu tsüngdangi Yihuda nungertemi nüktapangtatsür anir arua agi temeten bushi saka parnok daka, pa daka, aibelen ali nungji, shingaia iba temeten mungutetba ama, kümai ka amanga jembia arur, Tsüngrem tsüngdang noktakdang temeten mungura bangla, asenok asoshi kodaka tesasa asütsü. Anungji arung, Yisu dangi odi, aser tashimaitem tokzüka yutsüdi. Yisui maitsütsüsa asenok tamang jenjangdi akanga mangdi ni ta, iba o jagi ni ayongzüker, Tsüngremi tangashirtem ajak maneni moajang. Amen.